Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei dôm lu năr hlôi bơih, na tơdrong hiĕk chôk nhen thoi lăp jơ̆ tơpŭ 'nguaih, gah lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n hrĕng kro, gleh lap păng rơhông. Lu bơ̆n oei hiĕk hiôk hăm đĭ đăng bơngai. Mă lei nhen thoi tơdrong hiôk chơt tơpă tơ anih Kră Yang đei hiong đơ̆ng la yơ ưh kơ băt. Lăm lơ tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t păng dôm lu tơdrong đei truh ưh kơ thoi hơpơi wă, lu bơ̆n ƀônh dêh kơ hiơt khan tơdrong hiôk chơt ưh kơ truh đơ̆ng tơdrong jŭm dăr, mă truh đơ̆ng tơdrong oei hơdai đơ̆ng Kră Yang, Tơ'ngla oei ling lang oei hơdai lu bơ̆n rim năr. Năr 'nâu, năr mă 30 khei 6 hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Gene Markland, kơ̆l ƀai Chơt hiôk lăm Kră Yang. Minh wơ̆t ei, lăm jơ akŭm akŭh, inh mơ̆ng kơtơ̆ng khul hơ'lơ̆p hơri ư-ang kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m ƀĕnh tơdrong hiôk chơt. Ôi, inh gah Yêsu hiôk chơt ling lang, jơhngơ̆m inh chơt hiôk dêh. Pŭn hiôk tơpă kơplah đei mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r hơri hiôk đơ̆ng khul hơ'lơ̆p. Nơ̆r hơri ƀĕnh tơdrong hiôk chơt hmă đĕch, đĭ jơhngơ̆m kơplah lu hơ'lơ̆p pơyơ̆r nơ̆r hơri ư-ang kơ Kră Yang. Trŏ thoi noh, tơdrong hiôk chơt Kră Yang ăn 'noh bơih jơ̆ tu jơhngơ̆m pran kơ lu bơ̆n. Nêhêmi chăl 8 trong 10. Mă lei lu bơngai 'lŏ kră lei thoi yơ? Đei đunh dang yơ bơih lu bơ̆n ưh kơ mơn đei tơdrong hiôk chơt 'noh lăm tơdrong arih bơ̆n? Păng tơdah đei, lei lu bơ̆n tơƀôh tơdrong hiôk chơt 'noh thoi yơ? Inh 'blŏk dơ̆ng kơ tơdrong hơmon lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei. Kơplah pơtao Đavit chĕp hom pơgơ̆p wih brŏk tơ Jêrusalem, tơdrong hiôk chơt ƀĕnh blai lăm jơhngơ̆m sư. Jơhngơ̆m nhen wă pơchah kơplah sư sơng iŏk tơdrong oei hơdai đơ̆ng Kră Yang. Samuel 2 chăl 6 trong 14 păng 15 đei roi tơƀôh: Wă hơri bơnê kơ Kră Yang, Đavit iŏk hrŭk ao êphôt, na suang đĭ jơhngơ̆m chơt hiôk. Kơplah Đavit păng đĭ kon pơlei Israel tung anhăk ba hom pơgơ̆p Kră Yang, nơ̆r jreo tơkĕch hiôk chơt păng hlôm keng. Pơtao Đavit suang hơri, yua kơplah noh sơ̆ Ƀok Kei-Dei jơ̆ Tơ'ngla tih hloh oei kơpal hom pơgơ̆p noh. Mă lei dang ei, tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư ưh pă minh dơnơ̆ng minh ƀôt ayơ noh đĕch, mă oei lăm kơdih jơhngơ̆m lu bơ̆n. Păng kơplah lu bơ̆n băt kơnăl kơ tơdrong noh, tơdrong hiôk chơt gô ƀĕnh blai. Inh đei ƀôh tơm măt tơdrong hiôk chơt đei tơƀôh kơplah minh 'nu bơngai tơjur akâu kơdih tơbral păng krao apinh Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu mơ̆t lăm jơhngơ̆m sư. Inh đêl đei lăng ƀôh bơngai nai hiôk chơt kơplah đei sơng iŏk tơdrong dŏng pơklaih păng tơlĕch nơ̆r ư-ang kơ Kră Yang đơ̆ng rŏng kơplah iŏk ƀatem. Ƀok Đavit kư̆m đei nơ̆r jreo hiôk chơt lăm Hơri Sô chăl 35 trong 9: Bơhngol inh gô chơt hiôk lăm Kră Yang, chôk hal lăm Sư dŏng pơklaih. Lăm kơplah 17 sơnăm, inh đei Kră Yang oei hơdai hăm tơdrong gĭt dêh. Tơdrong hiôk chơt ƀĕnh blai truh kơ inh nŏng kơ hiĕk hơnơ̆ng prăt măng, ưh kơ gơh kơtep. Đei khul bơngai lui tơ minh anih kơkuh kơ Kră Yang lăm jơhngơ̆m hiôk chơt. Bơngai hơri, tap ti, suang, hiĕk chơt, jơhngơ̆m hiôk lăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư. Kră Yang hiôk kơplah ƀôh jơhngơ̆m 'mêm đơ̆ng lu sư đei tơƀôh thoi noh. Mă lei, Sư kư̆m lăp đon kơplah ƀôh dôm lu bơngai thĕng hrĕh hơwei kơkuh. Jơhngơ̆m ƀĕnh blai tơdrong hiôk chơt jrŭ tơ lăm, yua kơ lăm jơhngơ̆m lu bơngai noh oei sơng iŏk kơdih tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư. Mưh lăp, dôm lu tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t lăm tơdrong arih pơm kơ lu bơ̆n nhen thoi ưh pă đei anih kơ tơdrong hiôk chơt. Păng trŏ gô đei kơplah đei sơngon. Nhơ̆m hmoi, thoi kơdih Kră Yang Yêsu kư̆m đêl đei nhơ̆m mơnat kơ Jêrusalem. Mă lei, kơplah năr kơjung đei hlôi, dôm tơdrong ưh pă đei, păng buăl oei pă minh drô̆ lăm anih thĕng hrĕh. Athei ăn jơhngơ̆m kơdih lĕch hlôi đơ̆ng dôm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t, păng wih brŏk hăm Tơ'ngla oei hơdai pơlung buăl. Athei ƀlŏk kơdih tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ƀok Kei-Dei, Tơ'ngla pơm kơ ƀok Đavit suang hiôk chơt kư̆m oei hơdai buăl lăm jơ phŭt 'nâu. Sư năm hơdai hăm buăl lăm rim jơ năr. Thoi noh, athei hiôk chơt yua kơ buăl gah Sư, păng Sư kư̆m lăp đon oei lăm jơhngơ̆m buăl. Tơdrong pơgơ̆p buăl hăm Kră Yang jơ̆ minh anih mong tơmam gĭt kăl, ưh kơ đei bu gơh pel truh, ưh kơ đei kiơ gơh tơplih. Kơdih tơdrong oei hơdai noh jơ̆ tu tơdrong hiôk chơt păng jơhngơ̆m pran kơ buăl. Noh ưh kơ trŏ jơ̆ thoi tơdrong hiôk chơt dang ei đĕch mă teh đak ba ăn. Jơ̆ tơdrong hiôk chơt: Đơ̆ng sơ̆ iĕm ưh kơ ƀôh Yêsu Krist thoi yơ, mă iĕm 'mêm kơ Sư tơpă. Dang ei iĕm kư̆m ưh kơ ƀôh Sư, mă iĕm kư̆m lui kơ Sư kơjăp, jơhngơ̆m iĕm hiôk ling lang măng năr. Pêtrus 1 chăl 1 trong 8. 'Nĕ kơ ăn bơngai bu tơgar iŏk tơdrong hiôk chơt noh. Kră Yang Yêsu khan lăm Yôhan chăl 15 trong 11: Inh roi ăn kơ iĕm dôm tơdrong âu, wă kơ iĕm chơt hiôk kư̆m thoi Inh chơt hiôk. Thoi noh, na lu iĕm gô chơt hiôk tơpă. Kră Yang wă kơ buăl arih rim năr lăm tơdrong hiôk chơt ƀĕnh blai truh đơ̆ng kơdih tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư. Athei pơih jơhngơ̆m sơng iŏk păng pơwei tơdrong pơgơ̆p noh lăm tơdrong krao khan păng tơdrong chông anhăk đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, wă kơ tơdrong hiôk chơt đơ̆ng Sư jing minh tơdrong kăl lăm tơdrong arih rim năr kơ buăl. Lăm Galati chăl 5 trong 22, ƀok Pôl đei chih: Mă lei, pơlei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đei 'mêm mơnat, chơt hiôk, hơđơ̆ng, kĕ chơ̆n, gơh tơgŭm, yom, dim, tơnăp. Athei ăn pơlei đơ̆ng tơdrong hiôk chơt wơ̆ 'lŏ păng tơƀôh đơ̆ng lăm tơdrong arih buăl. Tơdrong hiôk chơt anih Kră Yang jơ̆ jơhngơ̆m pran tih hloh kơ buăl. Păng ưh kơ đei minh 'nu bơngai bu, ưh kơ minh tơdrong truh dah tơdrong pơlong lăng ayơ gơh tơgar iŏk tơdrong hiôk chơt mă Kră Yang đei dan lăm jơhngơ̆m buăl. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Kră Yang, tơdrong hiôk chơt anih Ih jơ̆ jơhngơ̆m pran kơ bơhngol kon. Apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yo kơ kon, yua kơ đei kơplah kon đei hiơt kơ tơdrong 'noh, păng ăn kơ tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t gom klŭp tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ih, tơhiong tơdrong hiôk hian păng tơdrong hiôk chơt lăm Ih. Năr 'nâu, apinh Kră Yang pơm arih lăm kon tơdrong hiôk chơt blŭng a hăm Ih. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, Ih tơhlu tơdrong arih 'nao lăm bơhngol oei ngach tơngiĕt 'nâu đơ̆ng kon. Apinh Kră Yang tơgŭm kon ling lang ƀlŏk răk khan Ih oei ling lang 'mêm mơnat, oei hơdai, păng rôp ti kon yak năm rim năr. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tơdrong arih ưh kơ trŏ layơ kư̆m đei truh thoi kơdih wă. Mă lei, Kră Yang wă ăn kơ buăl minh tơdrong hiôk chơt kơjăp, hlôi kơ dôm tơdrong mơn, hlôi kơ dôm tơdrong mă khan tơdrong truh ayơ. Tơdrong hiôk chơt 'noh ưh kơ kăl hrơ̆ng hreng pơrŏ, mă thĕng hrĕp wơ̆ 'lŏ lăm jơhngơ̆m dôm lu bơngai băt gơnang anih Sư. Mă khan buăl oei tơƀơ̆p tơdrong kiơ hĭ, athei ăn kơ Kră Yang pơklaih tơdrong hiôk chơt 'noh, yua kơ kơdih tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư jơ̆ jơhngơ̆m pran kơ bơhngol buăl. Păng ưh kơ đei tơdrong kiơ gơh iŏk lê̆ tơdrong mơnat hlĭch chrơp 'noh kơplah buăl pơwei kơdih pơdơh lăm pơnăr Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.